Лицей, Дагужиев Арсен Ринат йпа. Сарыпхьагӏви сари йалахӏцӏатӏ ауыса «Айсра пхызла йызбатӏ сара». Зны пхыз гвымхакӏ збатӏ, сыршатӏ, йанахӏвун ауи. Хӏадгьыл гврымбыжь дукӏ ахъгвгӏун, уылагьи гьамбуз закӏгьи. Уахьапшлакӏгьи лашцара квайчӏван, ажвгӏвангьи хӏвачвун. Йгӏазгвынгӏвытӏ хъарата йшхысуаз, чӏвыуабжьыкӏгьи сгӏун. Айсра мыжда шакӏвыз йгӏазгвынгӏвытӏ сара. Уа, сдуней, сдуней лашара, уабазгъуа уара? Сгӏалцӏхтӏ сара пхыз гвымхакӏгьи, йгӏазгвынгӏвытӏ ауи шпхыз. Айсра хьшвашва шсалапшуз, сгвыла пхыз дшрыцыз. Сгвыгӏра апхыз гвымха шсгӏалцӏыз ахьтагьи сакӏытӏ. Йхӏчвыргылтӏ хъарата айсра, йхӏымазтӏ амамыр. Хӏдадаква ауи айсра йалаз гьгӏашвмыргылтӏ дагъа. Амамыр хӏзгӏазгыз, хӏшвзыразпӏ, хӏдадаква, швара.